राम राम जी, मैं आपका अपना गुलजार छानीवाला। और जैसा कि सुबह बताया गया था, आज लाइव आएंगे, जुड़ चुके हैं। आज गाने की अपडेट देंगे काफ़ी, और मूवी की डेट है वो बताएंगे आपको, और भी काफ़ी चीज़ें हैं उनकी अपडेट देंगे आपको। राम राम जी, राम राम जी, जय बाबा की, जय बाबा की भाई। राम राम, राम राम। पहले तो शराब डार्लिंग को आपने इतना प्यार दिया, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स रहा है गाने का। और जो अगला गाना है, उसकी अपडेट देंगे आपको। पहले जुड़ जाएं सभी। राम राम जी, राम राम। हेलो, हेलो, हेलो। राम राम जी, राम राम, राम राम। ध्रुव भाई, राम राम, राधे राधे। इसमें आपका भी कोई सवाल होता है तो आप पूछ सकते हैं हमसे। कॉल मिरांडा को भी बहुत अच्छा प्यार दिया आपने, उस पे 1 लाख से ऊपर रील बन चुकी हैं, और उसका भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है गाने का। शराब डार्लिंग का भी, सभी गानों को भी बहुत प्यार दिया आपने। उम्मीद है आगे भी आप ऐसे ही प्यार बनाए रखेंगे। राम राम भैया, राम राम, राम राम। हाँ, तू पढ़ ले पहले। हेलो, हेलो, आवाज आ रही है सबको? राम राम जी, राम राम। मूवी की डेट भी बताएंगे आपको। राम राम जी, राम राम। शराब डार्लिंग को बहुत प्यार दिया आपने, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिल से। और मूवी अप्रैल या मई के एंड तक आ जाएगी, मई में आ जाएगी, मई के एंड तक आ जाएगी। उसकी डबिंग चल रही है अभी, एडिट और डबिंग चल रही है उसकी, वो मई तक आ जाएगी। उम्मीद है उसको भी आप बहुत प्यार देंगे। और गाने की अपडेट ये है कि गाने का होली पर आपको मोशन पोस्टर मिल जाएगा। गाना माफिया होने वाला है, तड़कता भड़कता होने वाला है और बहुत पसंद आएगा आपको। राम राम, राम राम भाई साहब, राम राम, राम राम। हेलो, आपका भी कोई सवाल होता है तो आप पूछ सकते हैं। ना मैं इसने छोड़ू, ना या मन्ने छोड़ दी, शराब मेरी जान डार्लिंग। हेलो, हेलो, हेलो। मूवी नेम क्या है? मूवी का नाम है डीजे वाले बाबू। और उसकी डबिंग चल रही है अभी, एडिटिंग चल रही है, वो आपको मई में देखने को मिलेगी थिएटर्स में। उसमें पंजाब की कास्ट है, बॉलीवुड की कास्ट है, हरियाणा के काफ़ी नए चेहरे हैं। सबने मिलके इस प्रोजेक्ट को बनाया है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और गाने का ये अपडेट है कि अभी होली पर आएगा पोस्टर गाने का। माफिया गाना होगा ये। जैसे आपने पहले माफिया गानों को प्यार दिया, यमराज को, डोले लाडले को, दादा रावण को, देसी पबजी कसूते, उसी तरीके से ये आपकी लिस्ट में जुड़ेगा, ये उम्मीद है हमें। और जय शंकर की गुलजार भाई, जय शंकर की भाई साहब, जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ जी। और अब कंटिन्यूटी बनी हुई है गानों की लगातार, पहले मूवी की वजह से, उसके बाद शादी में थोड़ा बिजी हो गए थे, मगर अब सारे टाइमिंग पर आएंगे गाने। शराब डार्लिंग आया अभी, उसको बहुत अच्छा प्यार दिया आपने, बहुत अच्छा सपोर्ट किया उस गाने को। अगला अभी माफिया गाना आएगा, उसका पोस्टर होली पर आ जाएगा। उसी में डेट वगैरह सब बता देंगे आपको। और गाना बहुत तड़कता भड़कता है, बहुत पसंद आएगा आपको। मैं भी आप जैसी लिरिक्स लिखना चाहता हूँ, टिप्स दे दो। लिरिक्स की कोई टिप्स नहीं होती, ये तो इंसान के दिल में जो होता है वो छापना होता है, इसकी कोई टेक्निक नहीं होती, ये कला है। अपने दिल की बातें लिखो। होली पर कौन सा गाना आएगा? होली पर पोस्टर आएगा गाने का, गाने का नाम और डेट उसी में रिवील होगी। और माफिया गाना होगा ये। शराब डार्लिंग की लाइन सुना दो। हम्म। हम्म। कोई यारा खातर पीवे से, कोई झुल्लण खातर पीवे, कोई याद करण न पीवे से, कोई भुल्लण खातर पीवे। मैं गट गट करके पी गया था परेशान डार्लिंग, ना मैं इसने छोड़ू ना या मन्ने छोड़ दी शराब मेरी जान डार्लिंग। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है गाने का, गाना बहुत कहर मचा रहा है। जी, दिल में है उसको कैसे बाहर निकालें? ले बोल, या के बात है यार, दिल में जो है उसने निकालन खातर वो थोड़ी कोई अलग तंत्र मंत्र लागै है। खुल के कॉन्फिडेंट होके बोलो जो भी दिल में हो, किसी ते भी डरना थोड़ी हो है किसी ते, ना किसी की शर्म हो है। जो शर्म कर जाय वो आर्टिस्ट थोड़ी हो है। जिस दिन शर्म खोल दियोगे कि तमने किसे ते फर्क नी पड़े कौन सुने है, कौन के कह है, उस दिन कलाकार बन के बात जायज होनी चाहिए। बिग फैन सर। थैंक यू, थैंक यू। थारा पड़ोसी गांव का, रामगढ़ का। राम राम भाई साहब, राम राम। और मूवी की अपडेट ये है, आपको मई में देखने को मिलेगी मूवी थिएटर्स में। हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, यूपी, काफ़ी स्टेट्स में रिलीज होगी वो। गाने भी उसमें हैं हमारे काफ़ी, और माही जी भी हैं उसी में। मज़ा आएगा। वो एक नई शुरुआत है हमारे लिए, तो उम्मीद है खरे उतर पाएंगे उस चीज़ पर जो आपकी उम्मीदें रहती हैं हमसे। I'm a big fan, sir. Thank you, thank you so much, thank you so much. मूवी का नाम डीजे वाले बाबू है और चौपाल इस मूवी का प्रोडक्शन कर रहा है। कोई अच्छा सा गाना सुना दो भाई। आप बताइए भाई, गाना सुना देंगे जो आप कहेंगे, बाकी हम सुनाते तो रहते हैं। और आपको अच्छा भी लगता है, आप प्यार भी देते हैं। ये शूट की शर्ट है क्या? नहीं जी नहीं, ये शूट की शर्ट नहीं है, ये वैसे नॉर्मली पहनी है हमने घर पर। मेन लीड एक्टर कौन है? मेन लीड एक्टर आपका भाई है, गुलजार छानीवाला। और उसमें एक्ट्रेस माही है और भी काफ़ी, पंजाब के काफ़ी बड़े बड़े नाम हैं उसमें, हम रिवील नहीं कर सकते, हम सिर्फ अपना बता सकते हैं आपको। और जो बॉलीवुड की कास्ट है उसका भी हम नहीं रिवील कर सकते। म्यूजिक का सॉफ्टवेयर कौन सा है? FL। FL पर करते हैं हम काम, शुरू से वही सेट है हमारे। पबजी, पबजी तो यार खेलते ही कोनी, मन ए कोनी करे ज़्यादा, पुराणी होगी ये तो। PS4 खेल्या करां, GTA चला लिया करां कदे कदे, ऑनलाइन में मज़ा आ ज्या है। कन्या, कन्या गाना। रे बाण तेरी भी तो होगी रे, रे बाण तेरी भी तो होगी। कपड़े भी देख लिए पूरे पैर के, रस्ता भी बदलिया से बहन ने। सूट में वाला शेक पड़ी खेत में, सुनिया मन्ने आया सर कहण में। देख के न भीड़ खड़ी मोड़ पे, बाण छातियां के लाग के न रोगी रे। बाण तेरी भी तो होगी रे, रे बाण तेरी भी तो होगी। अब तक कोई भी टेस्ट हमने किया है, चाहे वो सोशल हो या माफिया हो या कोई रोमांटिक हो या कुछ भी हो, आप सबने बहुत प्यार दिया। ये कलाकार के लिए बहुत बड़ी बात होती है। हम बहुत कदर करते हैं आपकी इस चीज़ की और बहुत प्यार करते हैं अपनी जनता से हम, कि उन्होंने हमें हर रूप में पसंद किया है अब तक। तभी आज 3 साल हो गए, 3-3.5 साल, इतना बड़ा सफ़र हम कर पाए हैं। आगे भी बहुत सफ़र है अभी तो, बाकी आप ही के भरोसे हैं। भाई, मज़ा आ रहा है बात करते करते, मेरा भी रिप्लाई दो। ज़रूर, आप पूछिए, ज़रूर। फिल्टर शॉट लगाओ। फिल्टर शॉट, फिल्टर शॉट। रै दिल में भी यार, मेरी जान में भी यार सै, दिल के दलेर चाहे छोटे से मकान सै। रे ये गामा आले पूत काम रखे सारे, उत तन्ने लिविंग ते डेड बना देंगे। रे तेरे फिल्टर शॉट, अरे नहीं, रे तेरे फिल्टर शॉट करा देंगे। ठंडी ठंडी। उत्तराखंड की पहाड़ियां में जी सा लागे से, आ गया मैं लंदन में, मने ईसा लागे से। पार्वती मैया तने प्रणाम, दूजा रूप से चंडी रे, सामने मीना लागे रहा, बारिश ठंडी ठंडी रे। अरे आजो छमक छमक गंगे मैया बहरी, चलावा भोलेनाथ समेरा। हो रहा दुनिया तो मार के न राजी, बचावा भोलेनाथ समेरा। भाई नाम लो, पवन जी राम राम। डोले लाडले, तेरा बाप से डीएसपी तो मैं के करूं, कदे किए की राधा के न्यू तै खाऊं ना रे मैं। मना बंद्या की बजाण में स्वाद घणे आवे, जिदे गाड़ियां में बूफर बजाऊं ना रे मैं। ऐसी आख्या की शर्म मेरा बैरियां का होरी साले, आज भी टपे से करके होले लाडले, डोले लाडले, डोले लाडले रे, किसे और न दिखाइए जाके डोले लाडले। बाकी जो अगला गाना है माफिया, उसका पोस्टर आ जाएगा होली पर, और गाने की डेट और गाने का नाम उसमें रिवील हो जाएगा, और आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस गाने में। ये एक माफिया ब्लास्टर होगा। दादा रावण। आंख लाल रवा मेरी, मेरा जीत का सरूर, लोग देख का कवे से यो तो दारू पी रहा से। खई बुछे हाल चाल दवा पीठ पाछे घाल नहीं हुए, लोगां की रवाल छानी आला जी रहा से। राम रा कोए ना से अंत जाके देख ले ग्रंथ, छोरा दिल का से संत बस अच्छे काज ना। दादा रावण का पुजारी रखे यारा गेल्या यारी, मारे टोप के शिकारी चलन दिया राजना। भाई मेरा नाम बोल दो। कार्तिक भाई साहब, राम राम। अ, भाई एक बार रांडा पार्टी सुना दो। ठीक है। अ, खाले की बूता के लेना वा, बेशक दौड़ी हो जावे। रांडिया का जागरण होवे से जब सारी दुनिया सो जावे। इस इश्क का कीड़े न काले, कई आशिक भुंडे कुट्टे से। भाई फेविकोल तय जुड़ने ना, जो दिल रा प्यार में टूटे से। रात थारी गजबन में पानी थैलियो रो कर गली में थारे रांडे आए से। बाबा माल टाकी मार के न दो कर गली में थारे रांडे आए से। रांडा पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद। Love you darling, love you too darling। घैंट घैंट खतरनाक गाने ल्याण लाग रह्या थारे खातर। बस थोड़ा टाइम लाग जाए मन्नै, या बात मानूं हूँ, क्योंकि मन्नै सारा काम एकले नै करना पड़ै है। म्यूजिक हो गया, लिरिक्स हो गया, सब कुछ एकले नै करना है, तो इस खातर टाइम लाग जाए मन्नै। भाई नाम लो। योगीराज भाई साहब, राम राम। भाभी कहाँ है? भाभी भाई साहब रोटी बनांदी होगी, के बाहर नै जा रहे होंगे। के बेरा, आपां तो स्टूडियो में आ जावां ना, तो अपनी एक अलग ही दुनिया हो जाए है। उसके बाद आपां नै बेरा नहीं पाटै बाहर नै के होण लग रहा है। गुलजार भाई, तेरा फैन हूं मैं। धन्यवाद जी, धन्यवाद। Thank you, thank you। सर, गॉडफादर गा दो। हम्म। जान त ना मारी रा मार के घसीटिए, छोड़ दे ये बैम बेटा, खेल जाके जीटिए। तेरा बरगी रे शहर ना रे यार ना रे पार, छोरा गोलियां त काले से डिजाइन करे से। महाराजा महाराजा कह के न बुलावे नाम, गॉडफादर में देख शाइन करे से। महाराजा महाराजा कह के न बुलावे नाम, गॉडफादर में देख शाइन करे से। हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद जी। मन्नै तो अपनी तरफ तै बस मेहनत करी, गाने गाए हैं। आपने बनाया उनती माइलस्टोन 100 मिलियन का, 200 मिलियन का। आपकी वजह तै ही हुए हैं वे आज जो भी हैं। खुशी होवै है जब बाहर नै जावां कड़े, राम रूमी करके मिलै हैं सब भाई, गुलजार भाई, राम राम, राम राम। तो दिल खुश होवै भी हाँ, एक इज्जत बणाई है, वो आप लोगां नै एक मुकाम दिया है। इसका कोई शुक्रिया मैं कितना भी कर ल्यूं, कम है इस चीज़ का। अपनी जनता का, कोई लिमिट नहीं है प्यार की। बस जिंदगी दी है, यो मान लियो, एक गाम के छोरे ती थमने। भाई, गाना कब आ रहा न्यू? गाना एक तो आ चुका है, शराब डार्लिंग, अभी पिछले महीने, और दूसरा आएगा होली पर। होली के ऊपर मोशन पोस्टर आएगा गाने का, उसके अंदर नाम और गाने की डेट दोनों बता दी जाएंगी, और बहुत मज़ा आएगा आपको गाने में। गाना बहुत तड़कता भड़कता है, माफिया है और। अब सिरसा हरियाणा कब आओगे भाई? आते रहते हैं सिरसा तो हम। सिरसा हमारे काफ़ी शूट हुए हैं, यमराज, कन्या, गॉडफादर और चंद्रशेखर और बाबू देग्या, वो गाना भी वहीं हुआ है। काफ़ी गाने हुए हैं मेरे सिरसा में शूट। माई से ज्यादा लव करते हैं या आप हम? अच्छा, माई से ज्यादा लव करते हैं हम आपसे। अच्छा, मुझसे ज्यादा प्यार करते हो आप? एक मुझे समझ नहीं आया क्या कह रहे, मतलब मेरे तै ज्यादा प्यार करें। धन्यवाद जी, धन्यवाद। कौन से चैनल पर? अपने चैनल पर आएगा, गुलजार छानीवाला चैनल पर, जिसमें स्टार्टिंग में जर जर होया करे, जर जर, फिर गाना शुरू होया करे, वही चैनल पर। परलीका में भी आओ भाई जी। जरूर आवांगे भाई साहब, जरूर आवांगे। गाम में चक्कर लागदा ही रहे। अंगद भाई धोरै जाया करां जद भी, शिवा भाई धोरै जाया करां, जद भी आवै रस्ते में, जरूर आवांगे। गली में थारे रांडे आए सैं बाबा म। बाकी याद राखियो, होली पै पोस्टर आओगा गाने का, जरूर शेयर करियो। बाकी शराब डार्लिंग की रील बनाओ, आप स्टोरी में मेंशन करांगे जरूर। जौन सी लाइन पसंद आ, उसे पै बना दियो। हाय यमुनानगर, आई लव वॉइस, मंडी आदमपुर, मार ले गेड़ा डार्लिंग। जरूर, मंडी आदमपुर भी आंदे रह्या करां यार। उत्तराखंड कब आओगे? बस उत्तराखंड तो जी मेरी फेवरेट जगह है। उड़ै मेरे बाबा भोलेनाथ रहवैं हैं। तो अब सामण आग्या, बस सामण आंदे गुलजार आ गया। आ गया मैं लंदन में, मने ईसा लागे से। हम्म। नैनीताल आइए कभी। जरूर आएंगे, जरूर। तेरा प्यार 2। हाँ, तेरा प्यार का कुछ लोग पूछ रहे थे कि वो शो नहीं हो रहा है, तो उसके ऊपर एज रिस्ट्रिक्शन आया। यूट्यूब बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है। वो कोई भी छोटा सा सीन हो, उसी को, फार्मर में भी यही दिक्कत आई है अभी कि उसमें लास्ट में फांसी का सीन है। ऐसे ही जैसे तेरा प्यार में है, तो वो हाथ काटने का माही का जो सीन है, वो छोटे छोटे सीन्स की वजह से यूट्यूब ने वो एज रिस्ट्रिक्टेड कर दिए हैं। इस वजह से उनके थंबनेल भी ब्लर हो गए हैं और इस मामले में यूट्यूब बहुत स्ट्रिक्ट हो गया। अब कोई भी अगर ऐसा कुछ भी दिखाता है वीडियोज़ में, पता नहीं हमारी वीडियो में क्यों हुआ, और भी बहुत सी वीडियोज़ हैं ऐसी जिसमें खून खराबा होता है। हमारे में तो इतना दिखा भी नहीं, और फार्मर में तो कुछ भी खून खराबा नहीं था। बट स्टिल पता नहीं, यूट्यूब की एल्गोरिथम बहुत स्ट्रिक्ट हो गई अब, तो क्या कर सकते हैं। उनसे तो मेल में बात होती है। पाली राजस्थान कब आ रहे हो सर? जरूर आवांगा भाई साहब, जरूर आवांगा। सालासर बाबा गेड़ो मारा जद आवांगा, खाटू श्याम आवांगा जद आवांगा। राजस्थान पर सॉन्ग भी लाओ। लाए था ना राजस्थान पे, म्हारा हिवड़े में सपेस कोन्या मैडम जी, कोई जाके छलिया और टोलियो। ना ना ना। और कोई किसी का सवाल हो तो पूछ लियो भाई। बाकी गाने का मैंने बता दिया, होली पे पोस्टर आओगा, उसमें गाने का नाम और डेट दोनों रिवील कराएं। गुलजार प्रोडक्शंस चैनल पे आओगा, जो अपना ऑफिशियल चैनल है यूट्यूब पे, उस पे आओगा। पिक्चर की अपडेट यही है कि मई में आएगी पिक्चर, रिलीज होगी। अभी उसकी डबिंग चल रही है, एडिटिंग चल रही है। हम कभी कभी बीच में लगाते रहते हैं स्टोरीज, तो उसकी एडिटिंग चल रही है अभी। वो मई तक आपको थिएटर्स में देखने को मिलेगी। कुछ पूछ रहे थे वेब सीरीज है, वो वेब सीरीज नहीं है, वो मूवी है। प्रॉपरली थिएटर्स में होगी, हरियाणा में, दिल्ली में, यूपी में, राजस्थान में, नॉर्थ इंडिया में रिलीज होगी वो। और भाई, तुम कहाँ मिल सकते हो? हम आपके दिल में मिल सकते हैं। आपको और भाभी जी को राम राम। राम राम जी, राम राम। भिवानी कब आओगे? भिवानी आएंगे जी, जरूर आएंगे भिवानी भी। म्हारी ब्याह की धोख लगेगी, जद आवाएं भिवाणी। हिमाचल प्रदेश भी आइए। जरूर। कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र तो हमारा शूट हुआ अभी। कुरुक्षेत्र के लोग बहुत प्यारे हैं, बहुत अच्छे हैं, रिस्पेक्ट है उनके लिए। अभी शूट हुआ था फिल्म का हमारा वहाँ पे, तो बहुत अच्छा लगा हमें। बहुत अच्छी जगह है, बहुत पवित्र जगह है। हिसार कब आओगे? हिसार तो आंदा ही रहा यार, गाम का कन्ने ही पड़े। अभी कहाँ हो आप? अभी मैं स्टूडियो में हूँ। स्कूल लाइफ पे बना दो। जी, जरूर। स्कूल लाइफ पर भी आएगा, और भी काफ़ी टॉपिक्स हैं, मैं बताऊंगा नहीं क्योंकि रिवील हो जाते हैं ना। तो काफ़ी टॉपिक्स हैं, उन पे गाने आएंगे, लगातार आएंगे। पहला गाना कॉल मी रांडा इस साल का आया, दूसरा शराब डार्लिंग, तीसरा अब होली पे उसका पोस्टर डाल देंगे। उसके बाद लाइन टू लाइन आपको गाने गाने दिखेंगे, और उम्मीद है सभी को आप इतना ही प्यार देंगे। हिमाचल के ऊपर भी गाना बनाओ। जी, जरूर बनाएंगे सर, जरूर बनाएंगे। आपने रांडा पार्टी करके खुद मैरिज कर ली। वो तो देखिए, गाने हैं। पर्सनल लाइफ अलग होती है और बिजनेस लाइफ या हमारी जो करियर की जिंदगी है, वो अलग है। पर्सनल लाइफ में काफ़ी चेंजेस आते रहते हैं इंसान के। अब ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ें ही, वो कैरेक्टर्स हैं अलग अलग। डोले लाडले है, चंद्रशेखर है, मैं कैरेक्टर्स बनाता हूँ अलग अलग, वो सब किरदार हैं। तो अगर निजी ज़िंदगी के हिसाब से चलने लग गए तो बहुत कुछ अलग होता है निजी ज़िंदगी में। पर्सनल लाइफ में और बिजनेस लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में बहुत फ़र्क होता है, दोनों को अलग अलग रखना पड़ता है। तो प्रोफेशनल लाइफ में आज भी हम आपके लिए वैसे ही रांडा पार्टी वाले गुलजार ही हैं, वैसे ही आपको गाने देखने को मिलेंगे, वैसे ही धोखेबाजी के गाने देखने को मिलेंगे, वैसे रांडा पार्टी के गाने देखने को मिलेंगे। और पर्सनल लाइफ मेरी अलग है। कोई सैड सॉन्ग लाओ भाई। ज़रूर, ज़रूर लाएंगे। काफ़ी टॉपिक्स हैं, काफ़ी थीम्स हैं अच्छी अच्छी, जिसके ऊपर अलग अलग चीज़ें देखने को मिलेंगी आपको। वेब सीरीज़ भी देखने को मिलेगी, मूवी भी देखने को मिलेगी, काफ़ी नई नई चीज़ें करेंगे अब। राम राम भाई, राम राम। बहुत अच्छा लगा आप सबसे बात करके, और गाने की अपडेट मैंने दे दी है। होली के ऊपर पोस्टर आएगा, उसी दिन गाने का नाम और डेट दोनों रिवील करेंगे। उससे पहले रील्स बनाइए आप शराब डार्लिंग पे, जो आपको लाइन पसंद आती है उस पर, और हम उसको मेंशन करेंगे। थैंक यू, राम राम।